Shalom, Bapa, Mama, Sudara dong. Senang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong dengar renungan, mari katong berdoa. Tuhan Allah, terima kasih Tuhan Allah, katong masih hidup. Sekarang katong mau dengar kebenaran Tuhan pung firman. Tolong katong dengan Roh Barisi dan buat katong mangarti. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Sudara dong, renungan ini hari katong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Tampa dan Idop Barisi. Bacaan dari kitab Keluaran pasal 3 ayat 1 sampai ayat 5. Nah, yang jadi katong pung pusat perenungan di Keluaran pasal 3 ayat 5. Dia bunyi begini. Lalu Ia berfirman, "Janganlah datang dekat-dekat, tanggalkanlah kasutmu dari kakimu, sebab tempat di mana engkau berdiri itu adalah tanah yang kudus." Bapa, Mama, kaka, adi, kalau sebut tampa kudus, orang biasa langsung kira itu tampa untuk sambayang. Katong kira Tuhan Allah hanya ada di tampa sambayang. Maka orang dong biasa bilang tampa ibadah ke rumah gereja adalah tampa kudus. Terus, kalau begitu tampa lain selain tampa gereja karmana su? Apa itu ju tampa kudus ko sonde? Nah, waktu Musa katumu deng Tuhan Allah di atas gunung Horeb, Tuhan Allah sebut tampa Musa berdiri sebagai tampa kudus. Padahal di situ son ada kemah sucinya orang Israel. Yang ada hanya semak sa. Itu berarti tanah ko bumi itu ju tampa Tuhan Allah ada. Apalai bumi dan semua isi dunia Tuhan Allah yang cipta. Tuhan Yesus ju pilih jadi manusia dan tinggal di ini dunia. Roh Kudus ju hadir di ini dunia dan mau ada dalam diri manusia. Itu yang bikin dunia dan orang-orang pung diri, badan jadi kudus. Inga, waktu Tuhan Allah minta Musa kasi lepas kasut, katong bisa tafsir kalau Tuhan Allah minta manusia jaga kekudusan. Tuhan Allah kudus, maka katong ju harus jaga idop yang kudus. Bumi tampa katong hidup adalah tampa kudus karna Tuhan Allah mau tinggal deng katong di bumi. Karna itu, katong son boleh kasi kotor, kasi cemar, kasi dadole, kasi rusak ini dunia, ini bumi. Sama ke katong sonde boleh kasi rusak katong pung idop yang Tuhan Yesus su kasi kudus. Orang Kristen musti jaga integritas deng cara jaga idop yang kudus dan jaga bae-bae ini bumi. Karna deng begitu katong menghormati Tuhan Allah yang hidup. Bapa, Mama, mari katong berdoa lai. Tuhan Allah, tarima kasi bambanya. Tuhan su kasi katong pengertian. Kasi katong hati, Tuhan Allah, supaya katong bisa jaga katong pung idop tetap kudus, tetap barisi. Katong bisa jaga ini bumi juga tetap barisi. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Demikian renungan untuk katong ini hari. Jangan lupa e, untuk like, subscribe, dan bagi ini video ke semua orang. Karna deng begitu, katong su ambil bagian dalam pelayanan bersama YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.